یہِ لُکہٕ کتھ چھِ، اتھ چھُ عنوان جوٚنٛد۔ دپان یہِ اوس اکھ بادشاہ، تس ٲس پرٛٮ۪تھ اندٕ مُلکس منٛز باپر جٲیی تہٕ خۄشحٲلی۔ کُنہِ چیٖزٕچ ٲسٕس نہٕ کٔمی۔ اکہِ دۄہ اوس سُہ پننِس محلہٕ خانس منٛز بِہِتھ زِ اکھ بُڈ زنانہٕ گٔیہِ دروازس پٮ۪ٹھ ظٲہِر۔ تس اوس اکھ ٹھیلہٕ تہِ سۭتۍ، یتھ منٛز وُشکہٕ ٲس۔ بادشاہس کٔرٕن سلام تہٕ پتہٕ کٔرنس دۄیہِ خٲر۔ دوٚپنس، "یہِ وُشکہٕ چھم أنمٕژ چانہِ خٲطرٕ۔" بادشاہ گوٚو یہِ بوٗزِتھ حٲران تہِ تہٕ ناراض تہِ زِ یُتھ کھٮ۪ن کمہِ خٲطرٕ چھُ امہِ بُجہِ اوٚنمُت؟ سُہ ما دِیہ ہا تس وۄنۍ کانٛہہ سزا زِ تمہِ ووٚنُس جواب، "یتھ چھُ اکھ خاص شرف یتھ کھٮ۪نس۔ یُتھُے ییٚمیُک کھٮ۪ن یا ژوٚٹ کھیٚیہِ انسان، سُہ کھٮ۪تھ بوزِ سُہ پرٛٮ۪تھ ذُریٲژ ہٕنٛز بوٗلۍ۔ جاناوار، کیٚمۍ، کرٛیٖلۍ، حیوان بیترِ ہیٚکہِ زیوِ کِنۍ پرٛزنٲوِتھ۔ یہِ کینٛژھا تِم ونن، بادشاہ بوزِ یِمو کیٛاہ ووٚن۔" بادشاہن یُتھُے اتھ تعریٖف بوٗز، سُہ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش تہٕ نوکرس کوٚرُن حُکُم زِ أمِس دیٖزٮ۪و سۄنہٕ ٹھیٖلۍ اکھ۔ نوکرن اوٚن فی الفور سۄنہٕ ٹھیلہٕ تہٕ ترٛووُن بُجہِ ہٕنٛدِس ٹھیلس منٛز۔ دپان أمِس نوکرس اوس ناو جوٚنٛد۔ جوٚنٛد اوس سٮ۪ٹھاہ چالاک۔ دپان تٔمۍ سوٗنٛچ، خٲلۍ از مصلحت ہیٚکہِ نہٕ یہِ وُشکہٕ ٲسِتھ۔ بُڈ درٛایہِ دۄیہِ خٲر کران کران دروازٕ نٮ۪بر۔ بادشاہن ووٚن جوٚنٛدِس، "یتھ وُشکہِ بناو وُگرٕ تہٕ مسالہٕ بیترِ تھٲوزٮ۪س زبر برابر۔" جوٚنٛد اوس یہِ تیار کران۔ دوٚپُن، "چھُنا صلاح، بہٕ وُچھہٕ یتھ مزٕ کیُتھ آسہِ۔" تٔمۍ یُتھُے سُہ تیار کوٚر، تٔمۍ تُج اوٚنٛگجہِ پٮ۪ٹھ رژھا، وُچھنس مزٕ۔ بس مزے یوت وُچھُن، تس گٔیہِ کنن زٲوجہِ زٲوجہِ کتھ، "اسہِ تہِ دِ أڈ رژھا، اسہِ تہِ دِ أڈ رژھا۔" أمۍ دِژ اورٕ یورٕ نظر، اتہِ وُچھن مچھِ جورا کتھٕ کران، وُشکہِ وُگرٕ منگان۔ جوٚنٛد گوٚو یہِ وُچھِتھ سٮ۪ٹھاہ حٲران تہِ تہٕ خۄش تہِ۔ یہِ پھِرُن پلیٹس یا ترٛامہِ منٛز تہٕ اوٚنُن بادشاہس برونٛہہ کُن۔ بادشاہن یُتھُے کھیوٚو، تس آو نوٚو آلو کران۔ دپان، دارِ پٮ۪ٹھ آسہٕ ہارِ زٕ پانہٕ ؤنۍ ژُوان۔ یِمن اوس اکھ سۄنہٕ سُنٛد مس وال۔ اکھ ہٲر ٲس دپان، "سۄ شہزٲدۍ وُچھ مےٚ، یۄسہٕ پننِس مستس کنگنۍ ٲس والان، تہٕ یہِ سۄنہٕ ہٲرِ مس وال چھُ تسُنٛدُے، اس لیے چھُ مس وال میون۔" مگر بیاکھ ٲسٕس ونان، "مےٚ تُل تتہِ یہِ مس وال، مےٚ اوٚن یوٗرۍ، توے چھُ یہِ میون مس وال۔" اتھ کتھِ سۭتۍ سۭتۍ لٲج یِمو دِگ دِگ کرٕنۍ تہٕ مس وال پیوٚو ؤسۍ۔ جوٚنٛد گوٚو یہِ بوٗزِتھ حٲران۔ اسُن تہِ ہیژونس یُن، مگر سۭتی رُکووُن۔ بادشاہن تہِ بوٗز یِمن دۄن ہُنٛد بول بوش تہٕ ووٚنُن جوٚنٛدِس، "ژےٚ کیازِ ہیژونَے اسُن یُن؟" جوٚنٛدۍ کٔرۍ حیلہٕ تہٕ قسم ہٲونس، "مےٚ ترٛوو نہٕ اسُن۔" بادشاہ اوس جاناوارن ہٕنٛز کتھ سمجھِتھ سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ جوٚنٛدِس ووٚنُن، "أسۍ گژھو چکرس، ژٕ سجاوُکھ گُرۍ زٕ۔" بادشاہ سُنٛد حُکُم، جوٚنٛد ووٚتھ تہٕ سجٲوِن زٕ گُرۍ۔ بادشاہن کوٚر عرض زِ گُرۍ چھِ سجٲوِتھ۔ بادشاہ تہٕ جوٚنٛد درٛاے یِتھ پٲٹھۍ چکرس۔ دۄشوے چھِ نزدیٖک نزدیٖک گُرٮ۪ن پٮ۪ٹھ، ییٖتِس کالس جنگلو تہِ نٮ۪بر درٛاے۔ بُتھِ اوسُکھ پہاڑن اپور ترُن۔ دپان، جوٚنٛدۍ سُنٛد گُرۍ دِژ ہِنۍ دٕنن پانس تہٕ ووٚنُن بادشاہ سٕنٛدِس گُرِس، "ہُتھ بالس ہٮ۪کہٕ بہٕ جوٚنٛد ہٮ۪تھ اپور وۄٹھ لٲیِتھ۔" بادشاہ سٕنٛدۍ گُرۍ ووٚنُس، "یہِ کۄسہٕ کتھ چھےٚ؟ بہٕ تہِ ترٕ امہِ اپور، مگر مےٚ چھُنا یہِ بُڈٕ بادشاہ سوارِ، یہِ پیٚیہِ وتی خبر کتہِ تہٕ گژھِ ڈُلہٕ۔" جوٚنٛدُن گُر ووٚتھُس در جواب، "میون سوار چھُ چالاک، خوٗبصوٗرت تہٕ بہادُر۔ یہِ تارِ خبر کِتھ پٲٹھۍ امہِ کھۄتہٕ تہِ وۄٹہٕ تہٕ بادشاہس چٲنِس کھیٚیہِ خبر کر یہِ بادشاہ۔" بادشاہ سٕنٛدۍ گُرۍ دوٚپُس، "ادٕ کیٛاہ، کُس بُڈٕ زۄزُر کھوٚت مےٚ سوارِ؟" دۄشوے سوار یعنی بادشاہ تہٕ جوٚنٛد ٲسۍ یہِ سٲلِم بوزان۔ تِمن اوس نہٕ فِکرِ، تِمو اوس نا کھیوٚمُت یہِ وُشکہٕ وُگرٕ۔ جوٚنٛد گوٚیو خۄشٕے، مگر بادشاہ اوس دزان یہِ بوٗزِتھ۔ سوٗنٛچُن، "مےٚ ما مارِ یہِ جوٚنٛد، بہتر چھُ یہِ کُنہِ تپالہِ لاگُن۔" بادشاہن ووٚن جوٚنٛدِس گُر رُکٲوِتھ، "ول سا أسۍ گژھو واپس۔" جوٚنٛد کیٛاہ ونہِ ہس؟ تِم درٛایہِ واپس تہٕ محلہٕ خانہٕ وٲتۍ دۄہسٕے منٛز۔ گرٕ وٲتِتھ گُزٲرٕکھ اکھ راتھ تہٕ صُبحس بُلووُن جوٚنٛد۔ دوٚپنس، "سُہ مس وال ان یوٗرۍ، یُس راتھ ہارٮ۪ن ہٕنٛزِ لڑایہِ منٛز تُلِتھ اوٚنُتھ۔" جوٚنٛدۍ اوس مس وال سنبھٲلِتھ تھوٚومُت تہٕ اوٚنُن بادشاہس برونٛہہ کنہِ۔ بادشاہ گوٚو یہِ وٕچھِتھ خۄش تہٕ دوٚپ جوٚنٛدِس، "بہٕ کرٕ تٔمۍ سٕے شہزادِ سۭتۍ خانٛدر، ییٚمِس یُتھُے سٲلِم سۄنہٕ سُنٛد مس چھُ تہٕ فِل فور کَرُن حٲضِر، یُتھ بہٕ خانٛدر کَرٕ۔" جوٚنٛد بِچور کیٛاہ کَرِ ہا؟ سُہ لوٚگ تپالہِ۔ اِنکار کِتھ کٔنۍ کَرِ ہا؟ آنکار کَرنہٕ وَرٲے اوسُس نہٕ چارَے۔ تٔمۍ نۆمروو کَلہٕ تہٕ درٛاو۔ بادشاہَن دیُتنَس گُر اَکھ سوارِ خٲطرٕ، کینٛہہ کھٮ۪ن چٮ۪ن تُلُن سۭتۍ تہٕ درٛاو گُرِس پٮ۪ٹھ۔ تَس اوس نہٕ رَس تہِ پَے زِ سُہ کَپٲرۍ گژھِ تہٕ کَس پرٛژھِ تَسُنٛد حال، یُتھ تَس زیٖنِتھ اَنہِ بادشاہ سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ خٲر، اَکھ وَتھا رٔٹٕن تہٕ درٛاو اَمی وَتہِ۔ پَکان پَکان ووت أکِس جنٛگلَس منٛز۔ اَتہِ اوس تَبَردارَن وُشنیر کَرنہٕ خٲطرٕ علاو زولمُت، نار زولمُت۔ ژیٖرۍ اوس اَمیُک گاش دوٗر دوٗر تام ووتمُت۔ جوٚنٛد درٛاو گُر ہٮ۪تھ أتھۍ گاشَس کُن۔ اَما کینٛہہ قدم کٔڑِتھ اوس وۄنۍ تیار واتنَس تہٕ أمِس گوٚو کَنَن شور، "بچاو، بچٲیِو، ہا خۄدایا، کُنہِ کانٛہہ چھُو نہٕ، خۄدایا، موٗدۍ ہو، خۄدایا، موٗدۍ ہو، کُنہِ کانٛہہ چھُو نہٕ، اَسہِ بچٲوِو۔" أمۍ رُکوو گُر تہٕ چھُ کَن دِوان، یہِ شور کَپٲرۍ چھُ یِوان۔ أمِس پیٚیہِ نظر نارَس۔ بِلکُل نزدیٖک اوس ریٚیَن ہُنٛد فوج اَمہِ نارٕ نِش ژَلان، تِکیٛازِ یِمَن اوس خطرٕ دَزنُک۔ اَکھتُے آسہٕ واریاہ ریٚیہِ دَزمَژٕ تہِ تہٕ کینٛہہ آسہٕ کھۄڈ ژھٮ۪تھ گٔمژٕ۔ جوٚنٛد ووٚتھ گُرِ پٮ۪ٹھ جل جل بۄن تہٕ کُلِس ژٔٹٕن لٔنٛڈ تہٕ ژھیورووُن یہِ نار۔ نار ییٚلہِ ژھیٚویو تہٕ ریٚیو ترٛوو پھرٛکھ۔ یِم چھِ خوشی سان وَنان زِ اگر أمِس گُرۍ سوارَس کُنہِ تہِ وِزِ سانہِ مدتُک ضروٗرت پیٚیہِ، أسۍ کَروس مدد۔ جوٚنٛدۍ کوٚر اَتھ بوزنا تہٕ درٛاو گُرِس کھٔسِتھ پنٛنِس سفرَس کُن۔ اَما یہِ چھُ برٛونٛہہ برٛونٛہہ پَکان، أمِس گوٚو کَنَن بیٚیہِ شور ہیوٗ۔ أمۍ وُچھ اَکھ ہارِ بَچہِ آلہِ منٛزٕ ؤسۍ پیوٚمُت کُلہِ پٮ۪ٹھٕ، بۄنہٕ کَنہِ ؤہۍ واے کَران۔ یہِ ہارِ پوٗت اوس اَمہِ آلہِ منٛزٕ خبر کَر ؤسۍ پیوٚمُت تہٕ پَنُن خاندان اوسُس أنٛدۍ أنٛدۍ سَمیومُت۔ تِمو اوس شور تُلمُت، تِم ما ہٮ۪کہٕ ہنَس تھوٚد تُلِتھ۔ جوٚنٛد ووٚتھ گُرِ پٮ۪ٹھ بۄن، بیٚیہِ تُلُن یہِ ہارِ پوٗت اَتھَس منٛز تہٕ تھووُن اَتھ ٲلِس منٛز واپَس۔ ہارِ پوٗتۍ کوٚر ؤہۍ واے بنٛد تہٕ چھُ جوٚنٛدِس دۄیہِ خٲر کَران۔ ٲلِس منٛز بِہِتھ چھُ وَنان، "اگر ییٚمِس کانٛہہ مُصیٖبت یی، أمِس آدمَس، تہٕ مےٚ کَرِ آلَو، بہٕ کَرَس تَمہِ ساتہٕ مَدَد۔" جوٚنٛدۍ کٔر بوزنہٕ ہنا تہٕ گُرِس بٔرٕن لَتھ تہٕ درٛاو۔ راتھ ٲس سٮ۪ٹھاہ ژیر گٔمٕژ۔ یہِ بیوٗٹھ أکِس کُلِس تَل راتَس تہٕ گُر تھووُن أتی گٔنٛڈِتھ۔ صُبحَس ووٚتھ سُلی تہٕ درٛاو۔ أمۍ تُل قدم تیز تیز، دَپان اوس، "بہٕ گوٚژھُس ییٚمہِ جنٛگلہٕ منٛزٕ جلد نیرُن۔" جنٛگل مۄکلِتھ ییٚلہِ بُتھِ بیٛاکھ مُلک آو تہٕ یہِ وٕچھِتھ گوٚو جوٚنٛد سٮ۪ٹھاہ خۄش زِ سُہ ووت بیٚیہِ اِنسانَن منٛز۔ پَکان پَکان ووت أکِس بٔڑِس دٔریاوَس نِش۔ اورٕ وٕچھُن زٕ گاڈٕ ہٲنز یِوان، تِمَے ٲسۍ پانہٕ ؤنۍ سَکھ ژُوان۔ یِمَن ٲس اَکھ سۄنہٕ سٕنٛز گاڈ اَتھَس کٮ۪تھ، یۄسہٕ دٔریاوٕ منٛزٕ رٔٹمٕژ ٲس۔ اَکھ اوس دَپان، "یہِ چھِ میٛٲنی"، تہٕ بیٛاکھ دَپان، "یہِ چھِ میٛٲنی"۔ أکۍ ووٚن، "زال اوس میون تہٕ گاڈ چھِ میٛٲنی"، بیٚکۍ دوٚپُس، "یہِ رٔٹ مےٚ تہٕ گاڈ چھِ تَوَے میٛٲنی"۔ جوٚنٛد ووت یِمَن نَکھٕ۔ تِمَن دوٚپُن، "تُہۍ کیٛازِ ژُوان؟ لڑایہِ ہُنٛد وجہ کیٛاہ چھُ؟" دٔلیٖل بوٗزِتھ دوٚپنَکھ، "نۄم گٔے پونٛسہٕ، تُہۍ کٔرِو تِمَن حِصہٕ، یہِ گاڈ دِیِو مےٚ۔" تَس یہِ چندَس اوس، تہِ دیُتُن تِمَن گاڈٕ ہٲنزَن دۄن تہٕ درٛاو۔ ہٲنزَن گوٚو یہِ رۄپیو سۭتۍ پانہٕ ؤنۍ صلح تہٕ دوٚپُکھ، "وٕچھو، یہِ کیٛاہ کَرِ أمِس سۄنہٕ سٕنٛدِ گاڈِ؟" جوٚنٛدۍ یُتھُے دٔریاوَس نزدیٖک قدم واتنوو تہٕ گاڈ ترٛٲوٕن آبَس منٛز۔ گاڈ کۭژاہ خۄش گٔے آبَس منٛز کھٔسِتھ۔ اَمہِ ووٚن، "اگر کانٛہہ مُصیٖبت ییٚمِس یی تہٕ پَتہٕ کَرِ مےٚ آلَو، بہٕ کَرَس ضروٗر مَدد۔" جوٚنٛدۍ کوٚر بوزنا تہٕ درٛاو۔ أمِس ٲس نا فِکرِ تَران یِمَن سارنٕے جانوَرَن ہٕنٛز زَبان۔ اَما تٔمۍ وُچھ اوٗرۍ کُن دۄشوَے گاڈٕ ہٲنز ژَلژَل۔ تِم آیہِ دۄشوَے جوٚنٛدِس نِش تہٕ رُکٲوہَس وَتھ۔ پرٛژھہَس، "ژےٚ کیٛازِ ترٛٲوتھَن یہِ گاڈ آبَس منٛز واپَس؟" أمۍ دیُتُکھ نہٕ سیوٚد جواب، مگر ہٲنزَو تہِ ترٛوو نہٕ کینٛہہ۔ پرٛژھہَس، "اے جوانہٕ، ژٕ کَتہِ آکھ تہٕ کوٚت چھُے گژھُن؟ باسان چھُ، ژٕ چھُکھ کٔمۍ تام مُصیٖبتَن ووٚتھمُت۔" جوٚنٛدۍ ؤنِکھ سٲرٕے دٔلیٖل اَنٛدٕ پٮ۪ٹھٕ اَنٛدَس تام۔ یِمو دوٚپُس، "یَتھ دٔریاوَس اَپارِ چھُ اَکھ شہر۔ تَتی چھےٚ بادشاہ کوٗر، ییٚمِس سۄنہٕ سُنٛد مَس چھُ۔" یہِ بوٗزِتھ پیٚیہِ جوٚنٛدِس فِکِر زِ ییٖتِس سمندر ہِوِس دٔریاوَس کِتھ کٔنۍ تَرٕ بہٕ؟